Кудымкарись драмтеатрлӧн зданнё сьӧрті бӧра чулӧтчӧны проверкаэз. Ӧні нійӧ нуӧтӧны прокуратураись уджаліссез. Проверка коста вӧлісӧ адззӧмӧсь быдкодь нарушеннёэз, кӧднӧ керӧмась строитӧм коста. Кытчӧдз прокуратураись уджаліссез озӧ сетӧ комментарийесӧ юасьӧм вылӧ, кытшӧм местаэзын уджсӧ керӧмась не сідз, кыдз колӧ. Чожажык нія йитӧмась крышаэз виялӧмкӧт да отопленнё системалӧн прорыввезкӧт, кӧдна аркмисӧ спектакллезлӧн премьераэз вотӧдз. Аркмӧм нарушеннёэзсянь театрсӧ вермасӧ пӧднавны. На сегодняшний день, конечно, не все еще исправлено, не все доделано после проверки, потому что с 16 апреля на стройке ни одного строителя нет. Апрель месяц сьӧрна артисттэз виль сцена вылын орсны пондасӧ. Ӧні мунӧны премьераэз «Кровавая свадьба» да «Трактирщица» нима спектакллез. Но ежели месяц сьӧрна быдӧс аркмӧм проблемаэз озӧ лоӧ дзимлялӧмӧсь, то театрсӧ пӧдналасӧ. Но а сідз кыдз сэтшӧм ыджыт дзугӧммесӧ учӧт кад коста он дзимляв, то и май месяц вылӧ виль театрлӧн спектакллесӧ орсны озӧ лӧсьӧтчӧ.